Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Биз къалдыкъ фаслун, бёлюк. Вал игътисалатул маснунату сабъата ашара гъуслан. Сюннет киринивлер. Олар 17 бар деп айта. Сюннет киринивлер 17 бар деп айта. Гьали сюннет киринивге гиргинче алдын, сюннет киринивге гиргинче алдын, бизге де англатып къояйым сизге. Шу оьзюню сюннет киринивлерде, борч киринивлерде правиласы бар. Шу правиланы билсегиз, къачан бола киринмеге сюннет, къачан бола киринмеге борч. Шону айырып билежексиз. Тек бир-бир исключениелер болуп тюгюл эсе. Забит, правила. Куллу гъуслин, гьар бир киринмеклик, такъаддама сабабугьу фагьува важиб. Оьзюню себеби алдын болса, шо киринмеге борч бола деп айта. Киринмеге борч бола деп айта. Мисал огъар: адам оьлдю. Адам оьлген сонг, башгъа бусурман адам не этме тарыкъ? Ону кириндирме тарыкъ. Себеби алдынмы, киринмеклиги алдынмы? Оьлмеклиги алдынмы, киринмеклиги алдынмы? Оьлмеклик къара. Себеп алдын геле, сонг кириндирмеге борч бола, тюгюлмю? Сонг айта: куллу гъуслин такъаддама ала сабабигьи фагьува мустагьаббун. Гьар бир киринмеклик оьзю себепден алдын болагъан, шо сюннетдир деп айта. Оьзю себепден алдын болагъан сюннетдир деп айта. Бугъар мисаллар гележек гьали ичинде. Биз охуй туруп, ону англатажакъман. Бир-бир исключениелер бар, например, кириндирмек йимик, бирев, мисал учун, оьлсе, оьлген заманда шо кириндирген адам бар чы, оьлген адамны. Шо кириндирген адамгъа да сюннет бола не этмеге? Киринмеге де сюннет бола. Бар, ону себеби алда зат геле, зат тура. Не айтды чы ары? Куллу гъуслин такъаддама сабабугьу, оьзюню себеби алдын болса, борч бола деди. Ону себеби алдын геле чи, тюгюлмю? Башлап кириндирип, зат, о ишни алдын этесен, себебин. Сонг киринесен. Гьали ол шу правилагъа гёре борч болма тарыкъ эди. Тек о сюннет. Шулай бир-бир исключениелер де болса тюгюл эсе, а правила къоллана. Англашыламы? Яда, мисал учун, бусурман адам, кафир адам бусурман динни къабул этди. Шогъар сюннет не этмеге? Ислам динни къабул этген сонг киринмеге. Яда, мисал, бирев къагъылыкъ болуп, адам авлилик гелип, жинлик гелип, айыкъды, айыкъгъан сонг не этмеге? Киринмеге сюннет бола. Ону себеби алдын геле, гелсе де, ол борч тюгюл, шу правилалардан чыгъа, забитден. Англашыламы? Гьали буланы биз охуйжакъбыз ичинде. Сиз правиланы англасагъыз, кёбюсю шулай геле. Тек арасында исключениелер бар. Къарагъыз. Биринчиси, киринмекни сюннетлериндендир гъуслул жумъати, жума гюнню киринмеклигидир. Жума гюн, жума болгъан заманда адам киринмеге сюннет боладыр. Кимге сюннетдир? Бар халкъгъа сюннетми? Къатынгишилеге, любойуна сюннетми? Ли гьазиригьа, шо жумагъа гелген адамгъа. Мисал учун, мен жумагъа бараман, жумагъа барагъан заманда магъа киринмеге сюннетдир. Англадынг? А бармайгъан адамгъа сюннет боламы айса? Бармайгъан адамгъа сюннет болмай. Барагъан адамгъа сюннет. Ва вакътугьу минал фажри садикъи. Ону вакътиси киринмекни жума гюнге къачан башлана? Герти танг билинмек булан. Фажру садикъ деп айта герти танг билинмек. Герти танг къачан билине? Эртен намаз чакъырагъан заманда, шо вакътиси бола чы. Шогъар айта герти танг деп. Ялгъан танг да бар, герти танг да бар. Шо герти танг болмакъ булан жума гюнню киринмеклиги бар чы, сюннетлиги. Шо гире. Сонг айта. Экинчиси бу, дагъы да бу сюннетлердендир киринмеге болагъан. Ва гъуслул идайни, аль-фитри валь-азгьа. Эки де байрамны киринмеклиги. Не байрамдыр о? الفطر, ораза ачмакъны, ай, ораза байрамны да, والأضحى, къурбан байрамны да. Къурбан байрам гюн болгъан заманда, ораза гюн болгъан заманда киринмеге сюннетдир деп айта. Вакътиси къачан гире киринмеге сюннет болгъан? ويدخل وقت هذا الغسل بنصف الليل. Ораза байрамны яда къурбан байрамны вакътиси гире гече ортадан башлап. Затники къачан гиреди? Жума гюн киринмеклиги. Танг, герти танг билинмек булан. Мунуки буса гече ортадан. Гече ортаны нечик санайбыз? 12-ден санайбызмы? Санайбыз. Гюн артып, герти танг билингинче аралыкъда гечени аралыгъы нече бар, мисал учун? Муна маркача болуп гюн артды, тюгюлмю? Сонг герти танг билингинче нече бар аралыгъы эртен намаз болгъунча? 6 сагьат бар, например, айтаман. Гьали гече алышына чы ол, бир йимик болмай. Гьали узакъ гечелер. Например, мисал учун, 6 сагьат боламса гече, артмакъ булан. Боль, 3 сагьат, 3 сагьат бите, яртысы гечени. Шо, зат, гече болуп, гечени 3 сагьаты гетген сонг, 3 сагьаты къала чы эртен болгъунча. Шо 3 сагьатындан сонг уже киринмеге ярай деп айта. Шону сюннетлиги гире. Шондан таба уже киринсенг де ярай деп айта. Шо сюннет кирингенге бола деп айта. Къайсы артыкъдыр? Неге башлап жуманы киринмеклиги эсгерди, сонг байрамныки эсгерди? Къайсыники гючлюдюр киринмеклиги? Гючлюсю, жума гюн киринеген кириниш бар чы, шо байрамны киринишмеклигинден де, киринмеклигинден де сыйлы, артыкъдыр. О саялы ону биринчилей эсгерген. والاستسقاء. Дагъы да не затгъа киринмеге сюннетдир? Янгур тилемекге. Истискъа деп айта طلب السقيا من الله. Аллагьдан янгурну тилемекге киринмек де сюннетдир деп айта. Къачан гире ону вакътиси? Мисал учун, янгур явмай, къургъакълыкъ. Сен, например, неме сюесен? Янгур тилеме сюесен. Янгур тилемекни намазын къылма сюесен. Шо намазын къылма сюйген замандан башлап шону вакътиси гире. Киринип, сонг не этесен? Намаз, янгур тилемекни намазын къылып, Аллагьдан тилейсен. Яда буса янгыз къыламысан, жамаат булан къыламысан, жамаат жыйылгъандан башлап вакътиси гире. Шондан киринип, сонг намаз къыласан. Вакътиси битегени о киринмекни, уже намаздан чыкъгъан сонг уже вакътиси бите. Шогъар киринмек. والخسوف للقمر والكسوف للشمس. Дагъы да киринмеге сюннет бола ай тутулмакъгъа да ва гюн тутулмакъгъа да. Къачандан башлана ону киринмекни вакътиси? Ай тутулду, мисал учун, шо алышынмакълыкъдан башлап башлана чы ай. Шондан башлап зат эте. А къачан бите вакътиси? Шо тутулмакълыкъ битген сонг киринмекни вакътиси де бите. Англадынг? Яда гюн, яда ай алышынгъандан башлап киринип, сонг не этесен? Ай тутулмакъны, гюн тутулмакъны намазын къыласан. Ону намазлары бар. Ону намазларына биз гележекбиз. Ай тутулгъан заманда, гюн тутулгъан заманда нечик намаз къылмагъа сюннет кюю бар. والغسل من أجل غسل الميت مسلما كان أو كافرا. Киринмек кимни кириндирген саялыгъа? Оьлген адамны кириндирген саялыгъа. Бирев оьлдю, шо адамны сен жувдунг. Шо жувгъан адамгъа не сюннет бола? Шону жувуп битген сонг оьзюне киринмеге сюннет бола. مسلما كان أو كافرا. Шо сен кириндирген адам, сюемсе бусурман адам болсун, яда бусурман тюгюл кафир адам болсун, сагъа киринмеге сюннет бола деп айта. Муну вакътисин айтдыммы мен, къачан алышына гирегени? Киринмеге. Айтмадыгъыз. Гьа, мен уьстюн затгъа къарагъан. Гьа, уьстюн айтгъанман да, бу والغسل. Да, шо битген сонг зат этесен, киринесен. Англадынг? Къара, бу къайсыларындан гьали биз оьзюню себеби алдын геле чи. Себеби алдын геле. Муна шу уьстдеги правиланы исключать этегенлерден шу. Муна шу айтгъан гьали, уьстдеги правила бар чы. Шуну исключать этеген затлардан. وغسل الكافر إذا أسلم إن لم يجنب في كفره. Бусурман тюгюл адам, кафир адам киринмеге сюннет бола ислам динни къабул этген заманда. Бирев бусурман тюгюл, иман шагьадат гелтирди. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Бусурман болду чу, бусурман болду. Шо адамгъа энни не этмеге сюннет бола? Шо адамгъа киринмеге сюннет боладыр. Къачан сюннетдир? إن لم يجنب في كفره. Шо кафир вакътисинде жунуб болмагъан буса, яда буса башгъа борч болагъан киринмени ишлерин этмеген буса. أو لم تحض الكافرة, яда кафир къатынгиши гьайызы гелмеген буса, шо заман сюннет бола. وإلا, эгер шолай болмаса, нечик болмаса, ай, оьзю бусурман тюгюл адам, кафир адам, оьзюню кафир вакътисинде жунуб болгъан болгъан буса, яда бойдан къатынгиши бузулгъан болгъан буса, ислам динни къабул этген сонг киринме уже борч бола. Башгъаланы англадыгъыз чы. Къачан сюннет бола? Мисал учун, пример гелтирейим. 15 йыл битген яш. Янгы муна гьана. 15 йыл битген дегенде, ол не зат булан гьисап этебиз огъар? Айны гьисабы булан. 15 йыл битген, балигъ болгъан, намаз борч болду. Намаз борч болгъандокъ, шо яш артындан не этди? Иман шагьадат гелтирди. Ол яш не этмеге успеть этмеди? Жунуб болмагъа успеть этмеди. Яда буса къыз яш, мисал учун, гьакъыл балигъ болгъан, етишген, намаз борч болду янгы, гьайызы, мисал учун, гелди, шону сонг ислам динни къабул этди. Гьали шо гьайызы гелмек булан, шо гьайыз не этеген ишлердендир? Киринме борч этеген ишлерден. Ислам динни къабул этген сонг не этме тарыкъ? Например, токътагъан сонг, например, киринме тарыкъ. Шо кепде шо да, эгер бирев ислам динни къабул этгинче жунуб болгъан болгъан буса, зат этген сонг, ислам динни къабул этген сонг киринме борч бола. Эгер мен айтгъан мисалда 15 йыл битип, мисал учун, янгы жунуб болуп успеть этмеген, яда этген, гьасили, борч болагъан ишлер болмагъан буса, не эте? Киринмеге борч болмай. Англадынг? Эгер болса, киринмеге борч бола. Шу асас сёзде, токъташгъан деп айта. وقيل, айтгъан сёз де бар, يسقط إذا أسلم, киринме тарыкъ тюгюл деп айтагъанлар да бар. Неге тюгюл буса, ислам динни къабул этмек булан о зат тюше ала деп айта. Яни токъташгъан тюгюл, бу заиф. Токъташгъаны уьстде. Эгер жунуб иш этеген бир зат болса, киринмеге борч болагъан иш болса, ислам динни къабул этген сонг киринмеге борч бола. Гьали къарайсыз, кёбюсю шу ерге етишген заманда, кёбюсю шу ер бар чы мен айтагъан. Ислам динни къабул этген заманда, эгер киринмекни борч этеген ишлер болмаса, сюннет бола. Болса, киринмеге борч бола. Булай, гьали алим бар, гьали бу сагьатдагъы шейхлер, уллу алим бар, шу бир затны гьакъындан айта. О да, мисал учун, бирев сагъа ислам динни къабул этме сюемен деп гелсе, сен де огъар бар башлап киринип гел деп айтсанг, шо айтгъан адам шо сёзлени айтмакъ булан ислам дининден чыгъа. Мисал учун, пример гелтирейим. Заид деген гиши бар, бусурман. Огъар бир орус гелип, бусурман тюгюл, айта: «Мен ислам динни къабул этме сюемен», — дей. О да айта: «Заид, бар сен башлап киринип гел», — дей. Энни киринип гел деп йибере ону. Тазалыкъ этип гел деп. Бу да киринме гете. Шо сёзлени айтмакъ булан, барып киринип гел деп, шо адам ислам дининден чыгъа, Заид деген гиши. Неге чыгъа? Неге тюгюл эсе, шо сёзлени айтмакъ булан, шо барып киринип гелген чакъы заманны ичинде шо капир кюйде турсун деген затгъа сен рази болуп токътайсан. Заид деген гишиге не этме тарыкъ эди? Бирев геле айтса, ислам динни къабул этме сюемен деп, бир де къарамай, أشهد أن لا إله إلا الله, иман шагьадат гелтиресен, وأشهد أن محمدا رسول الله. Иман шагьадат гелтирип, бусурман этип, сонг айтасан шо айтгъан зат. Эгер киринмеге борч болгъан буса, Аллагь борч, огъар киринмеге болмагъан буса, сюннет бола. Англадыгъызмы? Неге айтаман муну? Неге айта ону гьали о алимлер? Неге эс тапдыра? Неге тюгюл эсе, гьалиги заман, къарагъыз, булай зат бар. Бир-бир имамлар бар, муфтилер де бар. Не эте? Гёремисиз, бизин ишибиз, нечик ишибиз юрюле, гёрсетмек учун бир-бир тайпалары камераланы башлап гелтире. Бир бусурман геле, орус. Ислам динни къабул этме сюемен дей. Не эте? О не яхшыдыр деп, ону да токътата. Ислам динни къабул этдирмей, камераланы чакъыртып, башлап, халкъны жыйып, намазда, мисал учун, яда жумада, бизин къардашыбыз олай эди, булай эди, насигьат эте, энди ислам динни къабул этди. Шо адам, Ибну Гьажар айтагъан кюйде, бары башгъалар айтагъан уллу гюнагьгъа тюшеген алимлер бар. Но токъташгъаны булай уллу, кёбюсю алимлер, Ибну Гьажар айтагъан кюйде, шо адам нече муфти болса да, палан болса да, динден чыгъа. Англашыла? Мисали, барып ону башы киринип гел деп йиберме тарыкъ тюгюл, башы ислам динни капирликден тайдырма тарыкъ о гишиден. Сонг нечакъы сюе буса, кирине тур деп, йиберип къоюп болса. Бек опасный зат шу. Ислам динни къабул этме сюе буса бирев, айталы иман шагьадат деп, иман шагьадат затдыр. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Битди. Шо адам ислам динни къабул эте. Гьа. Сонг гелдик. والجنون والمغمى عليه إذا أفاقا. Дагъы да не зат сюннет бола? Киринме кимге сюннет бола? Жинли болгъан заманда да, яда къарылыкъ гелген заманда, шо къарылыкъдан, жинликден адам айыкъса, киринмеге сюннет боладыр. Къачан киринмеге сюннет? ولم يتحقق منهما إنزال. Шону экисинден мекенли билинмеген буса, шоларда мани чыкъгъанлыкъ. فإن تحقق منهما إنزال. Эгер токъташса, олар шо эки де адамдан, оьзюне къарылыкъ гелген вакътисинде, яда адам авлия болгъан вакътисинде, шо маниси чыкъгъаны мекенли билинсе, токъташса, وجب الغسل على كل منهما. Къарылыкъ гелген адамгъа да, шо жинлик гелген адамгъа киринмеге борч бола шо заман. والغسل عند إرادة الإحرام. Дагъы да киринмеге сюннет бола. Къачан киринмеге сюннет бола? Адам игьрам байлама сюйген заманда. Гьажгъа барма айланасан, яда буса игьрам байлама айланасан, шо байлагъынча алдын не этесен? Киринмеге сюннет бола. ولا فرق في هذا الغسل بين بالغ وغيره. Балигъ кимдир? Совершеннолетний. Етишген. Шо етишген адам болсун, яда етишмеген адам болсун, башгъа тюгюл деп айта. ولا بين مجنون وعاقل، ولا بين طاهر وحائض. Башгъа тюгюл деп айта. Сюйсе ол игьрам байлама айланагъан адам, сюйсе жинли адам болсун, яда гьакъыллы адам болсун, таза болсун, яда бою бузулгъан къатынгиши болсун, киринмеге игьрам байлагъынча алдын шо сюннет бола деп айта. Сюннетлиги къачан башлана ону киринмеге? Шону сюннетлиги башлана шо игьрам гийме сюйген заман бар чы. Игьрам байлай тураман деген заман, шо байлама сюйген заман. Шо замандан таба уже киринмеге сюннетлиги башлана деп айта. فإن لم يجد المحرم الماء تيمم. Игьрам байлайгъан адам сув тапмаса, не этежек? Сув ёкъ. Киринме сюе сюннетин этмеге. Таяммум этип къояжакъ деп айта. Таяммум нечик эте? Мен ният этдим шо игьрамны байлайма, байлайгъан замандагъы киринмекни орнундан таяммум этемен деп этип къойсанг бола деп айта. Шу кепде любой башгъа киринив шарт. Сюннет болгъан киринмеге сув ёкъ буса таяммум этесен. والغسل لدخول مكة لمحرم بحج أو عمرة. Шо кепде сюннет бола, мугьрим кимдир? Игьрам байлагъан адам. Шо гьажгъа байлайгъан болсун, яда буса умрагъа болсун, шо Маккагъа гиргинче не сюннет бола? Киринмеге сюннет бола огъар. Киринмеге сюннет бола. Гьали бу ерде янгыз булай игьрам байлайгъан адамны айтды. Башгъа тюгюл, сен Маккагъа гьажгъа бармаймысан, просто гиремисен де, гиргинче алдын киринмеге сюннет бола. Муну Бажур айтагъан йимик ичинде. وللوقوف بعرفة. Арафада токътамакъ саялыгъа да киринмеге сюннет бола. Къайсы гюн бола? في تاسع ذي الحجة, Зулгьижжа айны 9-нчу гюнюнде. Гьали Зулгьижжа айны башында чы адамлар гьажгъа гете. Тангала байрам гюн. Бугюн Арафа гюн. Шу 9-нчу гюн. Адамлар Арафагъа бара. Шонда токътамакъ учун башлап киринип, сонг токътамакъ. Шу сюннетдир. وللمبيت بمزدلفة. Муздалифада токътамакъ саялыгъа да, гечени оьтгермек саялыгъа киринмеге сюннет бола. Тек бу о заиф сёз, осал сёз. Мазгьабда токъташгъаны, мунда айта чы киринме Муздалифада сюннет деп. Муздалифагъа киринмеге сюннет тюгюл. Токъташгъаны киринмеге сюннет тюгюл. ولرمي الجمار الثلاث. Дагъы да киринмеге сюннет, уьч де ташны атагъан саялыгъа киринмеге сюннет. في أيام التشريق, ташрикъны гюнлеринде. الثلاث, уьч де. فيغتسل لرمي كل يوم منها غسلا. Гьар гюнюне киринежек о адам деп айта. Мисал учун, къара. Ташрикъны гюнлери къачан башлана? Бугюн, мисал учун, Къурбан байрам гюн, 10-нчу гюн. Тангала 11-нчи гюн. 11-нчи гюн, 12-нчи гюн, 13-нчю гюн. Уьч де гюн, 11, 12, 13 ташрикъны гюнлери. Шу 11-инде де таш атма барасан, 12-синде де таш атма барасан, 13-нчю гюнде таш атма барасан. Гьар барагъангъа киринип, таш атма барасан. 12-нчи гюнде шолай. Киринип, таш атма. Киринип, таш атма барасан. Гьар таш атагъан гюнге киринип бармагъа сюннет бола деп айта. Гьали бизге ташрикъны гюнлери деп айтды чы. Неге ташрикъны гюнлери деп къойгъан? Мунда Бажури гелтире ичине: سمي بذلك لتشريق اللحم فيها، أي تقديده بالشرقة التي هي الشمس. Неге тюгюл эсе шо гюн деп айта. Адамлар шо сойгъан къурманлыкълары бар чы, шоланы шо гюнлени ичине къурута деп айта. Этни къурутмакъгъа айта ташрикъ. Не гюнлер? Ташрикъны гюнлери. Не этеген гюнлер? Адамлар шо сойгъан къурманлыкъларын, этлерин къурутагъан гюнлер. Мисалы, ташрикъны гюнлери деп къойгъан шолар. أما رمي جمرة العقبة في يوم النحر. Къурбан гюн жамратул акъабатгъа таш ата. Къурбан гюн. فلا يغتسل له, шо саялыгъа киринмеге сюннет болмай. Яни, били санаса, дёрт керен таш атасан. Гьали Къурбан гюн байрамны атасан. 11-нчи гюнде, 12-нчи гюнде, 13-нчю гюнде. 11, 12, 13-нчю гюнде, и 10-нчу гюнде атасан. Шо 11, 12, 13-де сюннет де чи киринмеге таш атагъангъа. Онунчу гюнде атасан, тек онунчу гюндеги затгъа киринмеге сюннет тюгюл деп айта. Не саялыгъа? Ли къурби заманигьи мин гъусли вукъуф. Арафа тавда токътамакъ саялы кирингенинг сен, сюннет деп айтды. Неге тюгюл, оланы киринмеге ювукъ бир-бирине. О саялы бирдагъы кирине турмай, олар киринмеге сюннет тюгюл деп айта. Вал гъуслу ли таваф. Дагъы да киринмеге сюннет зат саялыгъа, таваф этмек саялыгъа. Таваф этме барамысан, тавафгъа киринмеге сюннет деп айта. Гьали тавафгъа деп айтды чы, ас-садикъу, шу зат къуршай деп айтды. Не тавафланы? Би тавафил къудуми ва ифадати ва вадаи. Къудум деп айта, хош гелдинг таваф. Бу хош гелдинг таваф, бу сюннет тавафдыр. Ифазат тавафгъа айта, гьажны рукнуларындандыр. Ва вада деп айта, савал таваф буса, бу гьажны важибларындандыр. Англадынг? Гьарисин айырып билме тарыкъ. Гьали бу айтагъан зат, бу ерде гелтиреген, бу шу да заифдир. Муздалифада гечени оьтгермек саялы киринмеге сюннет деп айтды чы. Токъташгъаны сюннет тюгюл. Шунда да таваф саялыгъа киринмейсен. Бу гелтирген заиф сёзню. Токъташгъаны не затдыр мазгьабда? Таваф саялыгъа киринмеге сюннетми? Таваф этмек саялыгъа тюгюл. Токъташгъаны тюгюл. Мунда бу неге гелтирген эсе, бу заиф сёз. Англашыламы? Олай айтагъан алимлер де бар. Тек мазгьабда токъташгъаны киринмеге сюннет тюгюл, таваф этеген саялыгъа. Гьали мунда сизге унутуп къалгъанмы айтмагъа? Гьали мунда айта чы, фил асагь деп айта, токъташгъан сёзге гёре деп айта. Билесиз, гетип тура мунда. Мунда къарасагъыз, мунда гьали. Янгы гетди шунда асагь. Уьйде охуй болсагъыз, асагь деп гетежек. Къарагъыз. Асагь не затдыр? Гьали айтаман шуну. Баъзу мусталагьатил шафиъия. Шафии мазгьабдагъы бир-бир терминологиялар. О терминологияланы алимлер жыйылып, шугъар шулай айтабыз, шугъар шулай айтабыз деп жыйылынгъан. Бизин мазгьабда фил азгьар, азгьар сёзде деп айтса, не маъна бола? Якуну хилафу байнал къавлайни ли имам Шафии. Ав идда акъвалил имам. Шу гьакъда бир масъала бар. Бир масъаланы ичинде имам Шафиини шу гьакъда айтылынгъан эки сёзю бар. Яда буса эки сёзден къолай сёзю бар. Шу масъаланы гьакъында имам Шафии бир булай айтгъан кюю де бар, булай айтгъан кюю де бар, булай айтгъан кюю де бар. Тек лап да более явный, ай, тюз дегенде арив болмажакъ. Токъташгъаны, шулай англашыла буса арив. Шу айтгъан сёзлерини имам Шафиини лап да токъташгъаны, муна шу зат деп айтса, фил азгьар деп айтажакъ. Англадыгъызмы? Бу имам Шафиини гьакъында болса, фил азгьар бола. Фил асагь бола къачан? Якуну хилафу байнал асгьаб ва якуну хилафу къавиян. Имам Шафиини мазгьабындагъы алимлер бар чы. Имам Шафиини. Мисал учун, имам Нававий йимик, имам Рафигъий йимик, имам Рамлий йимик. Кёп-кёп алимлер бар. Шоланы арасында бир масъала гьакъында имам Нававий булай айтгъан, имам Рафигъий булай айтгъан. Гетген дарс гечген эдик, нечик гечген эдик? Нажасны, гьукмиян тайдырмакъны нажасыны гьакъындан хилаф барды. Кимлени арасында? Имам Нававийники де барды, имам Рафигъийники де барды. Дюр чю, эсигизде бар. Бири олай айтгъан, бири булай айтгъан. Гьали шо Шафии мазгьабдагъы алимлени арасында хилаф болса, шо лап да токъташгъанына фил асагь деп айта. Фил асагь яда алал асагь. А о бираз осалына буса, сагьигь деп айта. Къара, фил асагь бола эки масъала, бир масъала бар. Бу масъаланы гьакъындан бир-бир алимлер олай айта, бир-бир алимлер булай айта. Фил асагь деп айтгъаны далили гючлю. Булагъа къаршы чыгъагъанланыки де далили гючлю. Тек бу биринчисиникини далили лап да бек гючлю. Буланы далили гючлю, буланыки де далили гючлю. Гьали бу токъташгъан сёзге къаршы чыкъгъанлар бар чы. Оланыки де далили гючлю, тек оланыки болажакъ сагьигь. Буланыки болажакъ фил асагь. Китапда охуйгъан заман фил асагь десе, сен англайсан. Бу асагь сёзге къаршы чыкъгъанланыки де далили гючлю, сагьигь. Тек оланыкинден эсе муна бусу гючлю деген масъала. Шолай болажакъ. А алал сагьигь болса буса, якуну хилафу байнал асгьаби ва якуну хилаф заифан. Шо кепде алимлени арасында хилаф бар бир масъалада. Тек не башгъалыгъы бар онда-мунда? Ол токъташгъан сёзге къаршы чыгъагъанланыки заиф бола, далили осал. Биз айтдыкъ, асагьда не болады? Асагьда къаршы чыкъгъанланыки далили, токъташгъан сёзге къаршы чыкъгъан сагьигь болады. А сагьигьда буса къаршы чыкъгъанланыки сагьигь сёзге не болады? Заиф болады. Она шо башгъалар бар.